Waama diggoona beetote shuchetino aade dabbechina'ot Kafi Televizhiinooch and gooroo beda haaneena'on yecha giddetoon haaneena'on giddoon ittoshina tookkiya gammota Saamu'eel Qoccitaane. Shiichiyoona no beeggemmaaneena uwanno beshemmona showi daqqoona kotte xuumme shuuneena'on daachichootun yeeqanna Biltsiginne Paarti naayina'o boono qoodoon keyo qaawihe gettete. Guude daggiyocha Qeejje Gatte Hibirete awuddinne guude konfereesoo giite Taajjeto Kabbadich daakkoobete. Giiti xoobochi paartichi awuddinne hee'ceenatti shuune gawaate ripoorto eboommono ikkittine inspekshine gabe cihe komishine ripoorto giddeta ihaatiyoo giito tunemmona no yibbaati taate shuunechina'ona paarti naayina'o gettitoommon shoyechi ubbe uumiyoon xiishiyooch Biltsiginne Paartina giibeeti qiicco kuphimmo tunon gettite. Noochi guudoona no ciinnommona, alla damba federaalooch jammari beet hinnetoon no ciinnommona no paarti bi shuune beet shuuno amoone, bekke beet shuunooni? Amoone, and beet no shoye beet daqqarche ikki keerto beete. Gin ebirte raggoona beshe'i ebommi shuuno shuune bekke oogeto. Oogeti moyone yani ta beeto. Tini shaddiye taato waato shabaatanatoo haddite. Shabaatanati daggooch giisha be geti gaata gaawa moyina'o, gonda moyina'ona danebena, ebi gonda moyina'ona challenge'ona keona, gaawa moyina'ona boono gaawo mona boonoshi hamme mooch yeshona, taato tuneba paarti shuune be bi hammeti gooreena'o beetete. Dambeti desh kinditi yaamo beete, ebi yaame xepho tuni i getana wodde shuunoon shuuna be waatoon. Ebino shuuna be to wotta a'udda uddagaanona, uddagaanona, keemona ciinna be no waat moyina'o beetete. Alla qamqamono dabbeta shuune no beetete. Bichete ejje and moyo shuuno shuune beeta moche biltsiginnon deewochiye. Biltsiginno mana paartin toonone. Asho biltsiginno mana paartito mochike toone, asho ciinni beeto. Biltsiginno beeto Amaari noonoone, wodo getone, uumiyo getone. Eb uumiyo amooche woomo qaawihe i beet moone immona, beteley betesebe daggoona. Woyim ikka gadhooch uuch asho beegeti gaata, uuch ashi daggooch biltsiginno beemo qaawihe. Eb getomo gate wodo beemo qaawihe, gaanno beemo qaawihe, diggittino beemo qaawihe, doyaro beemo qaawihe, xeeno woy iiwaro beemo qaawihe. Biltsiginne Paarti yaabittinona waati uumiyeena'on shittiyooch naayina'ochi qoodo oogetone gettete. Deshi naayooche dambe ammeraarooch beddaana gaawuchii shuyo yeshe'i getana wodde shuuno shuuniya beddiye immoniye ta getta beeto. Dambe waat beet moyon baach dugulla kindii qayotoonone. Deshowooch bi kindii aabichi getana shuunete immono gaawuchii kuphii ciino qaawihe damba beeto. No ta desh beet naayin no gaawuchiina, noochichetoon no paarti immi beet aqxaacoon ciiniye, gaawuchiye, no yeshino paartin aaf no shaaddiyemmommoniye oogicha ta shalliga beeto. Naayotina amoon ta halleto ta maccooch, naayotina ana ta taatooch amo halleto, ta paartich amo halleto i beeti shalligoone batto tuumo qaawimmo, ebichetiina. Naayotino to ubba amo bi qaawihe getone, bi naayittinoona bi shuunem, paartich bi shuunem shuuneena'o beetete. Wotta taate shuunecho bitinona taatooch woy maccooch bi gaacem gaaceena'o meetina'one. Kittino kuphiyo qaawihe i beeto batti batti biichamo qaawihe, iqqewumiyo qaawihe beet moona iqqewumiyon polotikona shuune shuunon taatona boono giditi moo beete. Arowa let bulloona ariimommon wodde haricho ichete. Eb haricho desh beddahe na bi kindito tunon wondi ripoorto ciinitone bi gaabe daacho waate. Ukraina ootune gate gaatana harichon boono daamit moyon desh kindii shuunooch boono deebit moyon ciinitone gaabetooda. Gawaate goorooch bekke beeti niire ga'eena'on waammooch yame qeppo tuni gawaatooch tuneba kupphe ga'eena'on kupphi dabbiyo paarti waane qaawummo tuno gettete. Waatu, waammooch yaw paarti magge ta quyem wodda moyina'o beetete. Yaw paarti magge quyo geto ta magge no quye beet moyina'o beet noqon, paarti geto bi qelloona neexati tunati ikke qiico moyo toonone getone, paarti yaw bi tiqqeti naayona tookkinane getone paarti bich gocheto. Amoone no maccooch qooye beeti mooyina ungaa uchi yechi ina maccooch tuneba bi shuunee beeti kooree kexocho tuneba. Bi dego qaawa beeti woy bi dego hakkim maccooch oogichi ina degee immona shuunoo bi qaawa beeti shalligo taa beete. La taa partiye, amoone taaquya bee mooyo and beeti ikkikke ini yaw alemoocho ikkikke irto beete, Afrikoocho beete, noo waano ikkikke irto beete. And noona, no partina biich bedim iriteena'o, ikkikke iriteena'o kaate kaate getena biich bedeete, maccoo iritiyaanoon beeti bi maccoon gaawoch, bi maccoon waamo immi'i, ebi aafo gaawe waamo immi beeti partine iberoo getooch. Andoo halla gaawechi beshoon, deshi beddaana waamo immi beeti mooyon ellee'i biishee getoniye beeti. Gaaw gaawe shuunee na'o shuunetete, aafet shuunee na'o shuunetete. Wotta giishechoon no shuuni bede mooyo wonde timo qajjiyaani, and miidoona ciinni'i beeti ashoo aayee ii beeti mooyo beemo hakkiye. But shaggi bi beeti qoodoochiya. Shaayooch and gommona ishee'i waa beetin yooyona ishee'i noocho waa beeti ikke beqa amaa dabboona beeti iriteena'on. Man beqa no waane kuddiyaane iritoon shaaye'i ciinni'i tasfe kuddi hinno beemo chakkeeta ebi gin taatoto no. Shuuneta yaach taate mo bi tuneti qoodooch ebi shalligoon wotta qoodee bee taato bi daqqidaqqoona shuune bee yaach bi tacheemo bi tunoon. Bulloona yechi beenooche, and gin yecheti yamoon, and no dee beeti daachoon iwqino immi beenooche. Noochona beenooche, ebto mo daakke hamboona beeti moon shalligo yeche ishuune geti gaatana. Gabatana gin taatecho shuune beeti no, shuune shuuno tabaanena won dachinoocho gaba daacho waate beetoon. Giiti xoobocho besheti gooree na'och bari bare gattona kupphe gawaato koberi Bilxiginne kechi asheena'och miixe woreqatoo ichete. Doyee kechi shuunechina'o daggooch manjit ikkittinoon halloona guttoo maara shabaatte doyee meenooch bekket daachoon dabbimmi doyee meenooch wochi deewooch shuunemmo biitinoon Boonga katamooch dane beet daggi guttinne daqqe doyee kexo architem. Dojjechina'onaa shiitina'och ikkittino doyee kechi daachoon gaawuchooch bi qoodoon kechemmo tino gettete. Naasir Temaam qanna etaano beete dabbu wottebon. Xooboon qoodeeti dojjechino boo immit qoytoona, doyi daachittinoon xiishiyooch dojjechi ikkittino keriyaani qechotunoon malletechi dabbimmi qoytoon immitone. Gutte maara shabaatte maare naatooch beet doya dojjoochina, la ebi aafe giishecho irto beeto ana, beteleye dojjech, doyech daachitommooch, beteleye arooche naati ana, qaya ana, biisha qayo gedda cirochina, ikkittino qaawiihe, hin doyee kechi dojjechina'och, doyechina'och daachoon shaddoono qaawiihe. Ebicho wotta nooch ikkittino qaawiihe, immi mooyon yechaane, yamaatiyaano itto kexoona. Ebin ciinni moona, daakke qoytoon immitino wottaam, doyee kechim Harche Borde nonem. Boongi guttinne daqqe, mal gatene guttinne tamaare kexooni. Guttoo maara shabaattooch bi kotetooch yammareqqi wolaajjoona, tamaaroona, astamaaroona, ikkotte gogoona iibaaree'i gutte kaalli daggi sibsabo geddibe. Arooche koojeeqqi wotta, shappe moo ceechibe, hundin guttoo maara shabaatte toocoo beddita. Toocoo bedditooch, amoone geti gaata, toocoo bechito astamaarechi wuxxeetoona, wolaajjechi wuxxeetoona, komitoochi wuxxeetoona dammareqqi ikkotte ini. Ebi ommono maccee shuuraaroon gaamichooch kotet kaattena'on biriitone. Andooche gaaw wuxxeeto no daachiya beeto, gaaw wuxxeeto no reewa beeto, ikkotta no shuunet qoodooch. Ando hin tamaare kexo aafi, wolaajjone begee beeto. Ando wolaajjone begee beeto. Hini beete istaafo, beete astamaareena'o wotta iibaareqqi ikkotte nooche buushoon wokkiyaano, komitoon wokkiyaano, mangistoon wokkiyaano ikkotte boono shuunetina and gaaw daacho gaaw wuxxeetoon no dano beddite, ando danetoon no negete. No daneti goodoocho and waammooch wotta ara guttinne kifilo gaawe daacho bi reemmona gaawochiye wotta ebi ommo shallameeree ebi ommo tuneeree no geteemmo ta kupphiyaan no beete. Ebo ommono macce shuuraaron gamichoch kotet kaattena'on biriitonem. Yoochi gallaame daagge gaacona 19,500y dambe gurmaashena'o qoodiyemmoch qaawemmi shiiche qanne gimon Xalle Dubbiye Biltsiginne Paarti gatte koore kexo arichite. Dubbiyocha 2017/18 gurmaashena'ochi gallaame daagge gaacon beqqimmona ibaarech kuxina'ochi ihaatiyo gite. Haano dubbiye taate daniye mooshoche danetone, Tsiyoon Taaddele sheqqoon giddiyemmine. Ihaatiye xoobon yaabit dubbiye inde komite kicechinonaa Biltsiginne Paarti koore kechi wulleno doono Fito Gabra Mikaa'el biriitoommon Biltsiginne Paarti ashitoommoch gonjiito biitunona inde komite nayena'o gallame dagge gaacetoommoch kaachet gattoona maccon qoodiyona shuuno qaawammo tunon biriitoonem. 2017/18 maare natoch 19,558 gurmaashena'on qoodit gallame dagge gawaato kaachet 14 shuune gattena'ona gawaatiyemmo tunon doono Fito malletetonem. Daakkono 14 shuune gattena'ona 64,541ye damba tunem macce kuxina'on gaachecho tuniyona 19,231,272 biro taate kaazenoche echiyoch gonjo icheta shuune beeto tunon tiijjitonem. 2016/17 maare natti yochi gallame dagge shuune gawaatoona 2017/18 yochi gallame dagge yamon dubbiye genno nallafona gurmaashena'ochi ibaare mooshe koore kechi wulleno genne Abinnet Abbebina giddeta ihaatiyo giitem. Ibnu gallame dagge shuuno ubbe taate gorena'ona macce gawaato tunotoch qoodiyech kuxo ubba biichoommo ciinire dega dabbe shuunon kuphiyemoch ichetonem. Inde komite nayena'o boono qoodona yochi gallame dagge shuunon daachecho tuniyoch goorecho tunet dane xoobon qannayona gatti gattoona beet gawaaton qoppo qaawihe getona boono shalligon qooditetem. Barbare koote sanedena'on bi beem kexocha qannayi beet doye kechi wullon biinna ibaaretona tokki sheeroydech bi heechiyon Shekki guude poolise yaabo arichitem. Woraafe poolise komishinoche danet haanoch Miiret Maamme. Shekki guude poolise yaabo forensike phire diviizhine wulleno Inspekter Tagbaaru Kifili woraafe poolise komishine macce dane kominikeeshinoch biriitoommon Shekki guude Teepi katamoch Guddi 8, 2017 maare natoch maadde 4 saatoch Teepi katamocha Selam xuggoch barit shigoona Saayilent Pensiyon geta ceekkebet kitaamitoch koote doye qihon shuune beetona qoodi beet dojjechino beemon maccowaane shaggit malletoona gutte dojjechino sheeredechich boono heechemoch hakkeeto tunon gettitone. Phuuqechino poolisi sheeredechich heechoch boono hakkito ikke qellashe 10ne kimoche 11noch bi beshon bekkim qiho boono imona ikke taate goroch waanjoch bi hammemmona phuuqoch boono gimona poolisoch malletetotunono Inspekter Tagbaar biriitone. Inspekter Tagbaar daakkona ebi goorocho shiije miixe woraqaton bi deyomoch echexam ebi koote doye qihon shuune beet phuuqechino an bihama koote shiije miixe woraqaton deeyona ikke phuuqech dojjecho koote sanadon qannayona baro wotta daggoch tune daneecho tuneqqi bushewaane 1000 biron daamona qihon qannayet dojjechoch 600 biro biich 400 biro daammitino tunon phirocha xiisho hakkete noyitone. Shekki guude pooliso Teepi kateme poolisoona bi geddit dabbo'nam ikkinne phuuqech doye kechi wullenochi kexon nalle kechi daaggona giid bosho'nam uuche genge ambulukko, uuche shimbe ambulukko, barbare wullena'ochi shigoona boono shuune wullittine tiitaro, boono haddo uucho, ikkinne daqqona guttinne daqqe doye kechi ambulukkena'o, nersingo, akkaawuntingona dipiloome doye qiheena'ona ebommono shiije miixe sertifikeeto bi kexoche dano hakkeeto tunon gettitone. Shekki guude pooliso phire guuphon kocoona phiroon xurittinona gamnona gawaatito tunon Inspekter Tagbaar malletetone. Shekki guude poolise yaabe macce dane diviizhine wulleno Komaander Lissaane Worq Tesfay ebi mooshitoommoch bo immit biriyonam ebi gutte qellashena'ochi shuuno bare xallena'ona boono qoppon shunni shuune beetina'on daggiyaano tunon gettitonem. Komaander Lissaane Worq daakko'nam macco koote doye qihon gaachaachemona bare boommi koote qihon qannayi beetina'on bi dane gaata taatoch mallete beete itone getona qihon kichito woraafe poolise komishine macce dane kominikeeshinune. Tophiye Hiddaase gabe shuuno toochimmona ikke natoch 1 biliyoone doolaarona shaallem gamiyon daniyemmone gettete. Gabo toochimmona 66 miliyoonoy dambe showaashena'on elektirike ceeche gaachecho tuniyemmone geto malletete Faana Birodkaasting Korporeeshinoche danet haanoch Taaddese Wolde Sembet. Oge Tophiye Hiddaase Gabe Teeknike Koomite nayino Dokter Bellexe Biraani Faana Podkastoch bo immit biriyoona gabo giye showena'och elektirike giidon kemona natoch 1 biliyoonoch beddim doolaare gamiyo daniyemmone getona ebiyo showe bajeton diciye qanna gaaccimmo tunon biritone. Daakkona gaboch halleeti hayqo Xaani hayqe gutte qodoommi xaa'on erito bitunon tiijjona ebiyo ikonoomi gaacechone itone. 254 kilomeetiroy damba tunem ebi hayqe daggoch 5 hektaaroy damba beddimmi 78 aacona qeriyaan xaa'ena'o halleyo aacon xephiiti turizime shagoch gaaccimmone itone. Turizime shuurarona meeti shuune malle halloch daakkona andire katemena'ona gaaco immi gorena'och gaaccimmo tunon malletetone. Gabocha elektirike giidon kichim kuxi xephe uumiye gofo biich echet goorona toocite itone. Echet shuunena'on toociyoch qaawemmi qiicena'o xaa'och shaggito bitunetoch meqqeqona tooci shuuno gawateemmo tunon biritone. Shuchet noo aade dabbechina'o tanaachich noo qannayet haanena'o dambayito dabbitina'on shaahiyete haanena'on giddiyona tochina tookka yagtota Saamu'el Qocittaane echino aade qannayino dabbiyemmina'one gallaame gooro tuneba.